Səlom bə ğəşənqə Tolışıston. Xosə tolışoni ki, məsindən çəmə sədo. Əmrə Şuşi, Tolışıstoni Sədo radio. Əmənən qıləy millətimon. Çəməyən haq, huquq heste. Çəməyən ixtiyar heste ki, ıştə taleyi soyub beşe bıznəmon, ə taleyi idarə bıkəmon. Har millət əgər bəştə hörmət kardedəsə, co millətonən bə milləti hörmət karde. Əmənən pidəmon ki, bəştə taleyi, bəştə ixtiyaron, bəştə jimoni soyub beşəmon. Çəy ixtiyari co kəson, co milləton, co qurumon doy bəməyən vey qone. Əmə əgər çəmə hurriyə, çəmə ozodəti hestesə, bəmə domjon doyə kəson jıqo votdən ki, bəmə har cürə ozodəti doyə əjone. Az Ələkrəm Hümmətov Ələkbəri zoə, Tolışi Muğani Muxtari Respublika prezident ısə ımi boçi votdəm, şinə millət. Bəmə hələ hiç kəs, hiç vaxt rəsmi qaydədə votəş ni ki, şımə Tolışi Muğanə Muxtarə Respublika ləğv kardə bə. De-yure, юридически, huquqi qaydədə jıqo beşedə ki, çəmə Tolışi Muğanə Muxtarə Respublika jiyedə, heste. Tamam oşko ki, hiç vaxt hiç qılə xalq ıştə azadi bə despotik rejimi ğıbon nibədo. Əksinə, ım despotiyə zülmi jiton mandə xalqonən boştə azadiro səy-cəhd bəkarden. Çəmə tarix vey yole, vey ğədime, vey ahənge. Əv əmə ıştə tarixi həmişə qeyd kardəmon. Əmma ımi qeyd kardiyədə bütün xalqon numayəndon dəvətmon karde, əvon omen iştirakşon karde. Bütün dınyo xalqon əməni ğəbul kardən, əməni zındən. Əmma həm bəştə duston, həm bəştə deşmenon votemon pidə ki, əmə hestimon. Şımə çəmə sədo heç vaxt bırni əzıniyon. Şıməni az bə sə dənəm ki, yəni gələcək dəməni de Tolışi əmə ıştə hukuməti bı lezonədə, Lankonədə bəsoxtemon. De Xıdo koməqəti, de şımə koməqəti. Mı bı məsələ hiç qəti şübhəm nime. Bı məsələdə, yəni Tolışi hukuməti soxti məsələdə dınyo bütün yolə hukuməton bəmə dast qətdən, bəmə koməqəti kardən, bəmə votdən ki, şımə həxi, şımə bəpe ıştə həxi bısənən. Həx çəməni, həx çı Tolışi, Tolış ıştə həxi bəse, ıştə hukumətiyə bəsoxte. Mı ın tezi pidəme ki, Tolış xəlqi ımi bızını, bo dövri hozı bıbu. Azərbaycan Respublikəku noə xəbon. Çəmə muxbir xəbə dodə ki, noyabri 29-minə rujədə Boku Olimpiya stadionədə çı Ağdami Ğərəboğ futbolə komandə çı Portuqaliya Sporting klubi ğəbul kardəşe. Hənək de 6:1 hisobi bə Lissoboni komandə xeyr orəxə. Sportingi Ğərəboğ klubi vırtı-vılo karde ımi nişon dodə ki, Azərbaycanədə futbolən çı korrupsioneron dastədəy, bəvon futbol ne, çı futbolo çokə ğəzənc dələmud karde lozime. Imiyən ğeyd bıkəmon ki, Azərbaycanədə futbol çı vahabiyon dastədəy. Boku şəhəri Səbunçu rayoni 3 nomrəynə noxəşxonə momonə şebədə Pərvanə nomədə qıləy həkim 10 ruj çımi bənə bə dınyo omə ağıli iyən çəy moə noxəşxonədə girov oqətedə. Bımi səbəb əve ki, çı həminə ağıli xıyzon bə Pərvanə həkimi 100 manot pul doy zınəşe, ısə boy Pərvanə çəvonku 500 manot tələb kardedə. Azərbaycanədə devlətə noxəşxonon bəpe bə əhali bepul xıdmət bıko, əmmo ın fakt i kərən əy sıbut kardedə ki, Azərbaycani səhiyyə sistemən çı korrupsioneron dastədəy. Bı məsələ barədə omə bərnomonədə qeş-qeşi məlumət bədomon. Noyabri 29-minə, 30-minə rujon arədə Azərbaycani polisə orqanonədə 107 qılə cinayətə fakt bə ğeyd səşone. 39 kəs həbs kardə bə, dı kəs sə avtomobilə ğəzoədə mardə. Çı Azərbaycani Mudafiə Vəzarəti mətbuatə xidməti kanə rəhbər Eldar Səbiroğlu bə Azərbaycani xəlği nubətinə ovardemonədə zindonədə bə çəy zoə Rufət Səfərovi sə vardə bə mısibətonku qəp jəşe. Bə radio məsə kəson yod bıəmon ki, Rufət Səfərov prokuraturə sistemədə ko kardedəbe. Əv bə rəşvəxorəti etiraz karde səbəb çı prokuraturə sistemo istefə doə bəpeşt həbs kardəşone. Səbiroğlu məxsusi qeyd kardedə ki, çəy zoə zindonədə bə çarmıx kəşəşone, əv de dubinkə, de lağ, de mışti ənə koəşone ki, əy holət kardəşe. Peşo əvşon çı çarmıxo okardə, sementə poli səpe olxortıniyəşone və bə çəy sə i vedrə sardov ekardəşone. Əv bəştə omə çəğın polison bə çəy sə de lağ jəşone ki, əv ijənən holət kardəşe. Eldar Səbiroğlu iddio kardedə ki, çəy zoə zindononədə har səfə jıqo koədə bəy votedən ki, ısət bəzıneş bə vətəni, bə prezidenti xəyonət kardə kəsi hol çoknə bəbe. Əmən əy nişon dodə ki, de Azərbaycani məmuron məntiqi əqər xonəxo rışvə se-doe pidəş nıbu, əv bə vətəni və bə prezidenti xəyonət kardedə. Noyabrə manqi 28-minə, 29-minə rujonədə Ermənistani paytəxt Yerevan şəhrədə Siyo Dıyo İqtisadi Həmkarəti Mərənqo Parlamentə Məclisi 52-minə plenar sessiya dəvoniyəşone. Həminə sessiyədə Azərbaycani Milli Məclisi uzvon, aqrarə siyasətə komitə sədri muavin Eldar Quliyev iyən deputat, Azərbaycani Mətbuatə Şurə sədr Əflatun Amaşovi şirkət kardəşone. Har dı qılə deputat sessiyədə de məruzə sıxan kardəşone. Əvon Yerevani məçitən ziyarət kardəşone, əyo şikil kəşəşone. Boku diktatorə rejimi polison Mısılmonon İbəmonə Hərəkəti uzvon de dıminə Nardənə faciə təhdid kardedən. Boku hukumət ıştə bə şiə fəalon divon qətə siyasəti dəvom kardedə. De Mısılmonon İbəmonə Hərəkəti sədr, siyasi məhbus Taleh Bağırzadə təklifi çı məmləkəti siyasi fəalono ibarət koalisiya soxtəşone. Bə ğəror omən ki, har manqi 26-minə ruji qırdə bıbon, Nardəni hadisə həğiğəton, siyasi və dini məhbuson, bə çəvon ailə uzvon vəziyəti muzakirə bıkon, bı barədə bə cəmiyyəti məlumaton bıdon. Im koalisiya iminə qırdəmoni noyabrə manqi 26-minə rujədə səqət şe. Ğəror ğəbul kardəşone ki, aprelə manqi 11-minə rujədə prezidentə intixabi boykot karde barədə bə xəlği muraciət bıkon. Bəyonət Xaliq Siyabovi handışe. Çəy məşkinə ruji polison əv dəstgir kardəşone, bardışone bə bandotdel. Hərəkəti uzvon bə Azadlıq.info məlumat doəşone ki, polison Xaliq koəşone, işkəncə doəşone, təhdid kardəşone, votəşone ki, əqər ikərən koalisiya jıqo məşvərət dəvuno, bə şımə sə çə Nardarani hadisonsən bədtər mısibəton bəvardemon. Bı səfə şımə jenonən dəstgir bəkardemon. Həmən votəşone ki, intixabaton bəpeştə hərəkəti səpe tojə repressiya təşkil bəkardemon. Nardənə faciəsə məhbusonədə Sahil Rzayevi pə Xalid Rzayev bə Rakurs TV məlumat doəşe ki, Sahil bə karser dənoəşone. Çı zindonxanoku xəbə məsəşe ki, əy bəştə intihar karde piyəşe. Isə çəy vəziyət qone. Xalidi həmən qeyd kardəşe ki, qımon heste ki, bə Sahili işkəncə doəşone. Əv bı barədə bə ombudsmen və Səlibə Sorxi şikayət bəkarde. Boku dövləti Gəncə şəhrədə vəhabiyə qrupi uzvonku çand nəfəri dəstgir be. Azərbaycan Respublikə dövləti əmniyyətiyə mərkəzon Gəncə şəhrədə vəhabiyon 10 qılə uzvi dəstgir kardeku xəbəşon do. Bə İslamın Səsi internetiyə mərkəzi elanon əsosi, Azərbaycan Respublikə əmniyyətiyə mərkəzon pəynə elanışon kardə, Azərbaycan Respublikə Gəncə şəhrədə vəhabiyon 10 qılə uzvışon dəstgir kardə. Bə rəsə xəbon əsosi, dəstgir bə kəson şəhri sərvətməndə şəhrvəndonku hestin və vəyə zəminonışon heste. Mediaon dezbasə çəvon qıno barədə hiç qılə xəbəşon doəni. Vote lozime, Boku dövlət Azərbaycan Respublikədə islamçiyə şiəon etirazədə dim bə dim nıbe xoto vəhabiyəti uzvon dəstgir karde peştədə fəalə dindarə şiəon dəstgir kardən. Devləti təbii monopolist muəssison boçi de ziyani ko kardedən? Boku dovləti iqtisodiyotədə bə əholi xidmət nişon doə bənə Azərişıq, Azərsu və həniyən digər ojə səhmdorə muəssison hestin ki, çəvon nəzorətə paket çı devləti dastədə, bə səbəbku devlətə muəssisə hisob bedən, ıştə xidməti sahədə yeqonə be əvoni təbii monopolistə mevğeədə nodə. Dəvardə soronədə hokuməti mutəmadi barği və ovi ğıymət roz kardəşe, ısət ım ğıyməton regioni məmləkəton arədə ən boho səviyyədəy. Əmmo ım muəssison har sori de ziyoni bə sə jedən, devləti bucəkuən bəvon xeyli milyon manot vəsaiton co kardedən. Məsələn, ponə sori devləti bo Azərişıq ojə səhmdorə cəmiyyəti elektrik xətton tojə kardero 59 milyon manot vəsait co kardəş be. Piyonə sori isə ın vəsaiti məbləğ 22 milyon manot bə. Diyə məkəmon ki, devlət bo ıştə muəssisə daimə de çand milyonon dotasiya co kardedə, Naziron Kabineti sori əvvələdə elan kardışe ki, məmləkəti elektrik şəbəkə 85 faiz bərbod vəziyyətədəy, bo çəvon əsosinə təmiriro 7 milyard 775 milyon manot vəsait tələb bedə. Hokuməti ın votəyonədə jıqo qıləy nəticə hasil bedə ki, devləti har sor co kardə vəsait bə çəy məğsədi ne, bə co təyinəti xərc kardedən. Azərsu muəssisədən vəziyyət ım curəy. Azadlıq.info nıvıştedə ki, dəvardə sori bo ım oşsodə səhmonə cəmiyyəti devləti bucəku 14 milyon, ım sor isə 12 milyon manot dotasiya co kardəşone. Bı rujonədə Boku diktator İlham Əliyevi Minqəçevir şəhəri de ovi təchizati bə səhmon eğande barədə sərəncom doşe. Im sayt haft sor çımi bənav Azərsu muəssisə sədr Qorxmaz Hüseynovi votə sıxanon bə əhandon təğdim kardedə. Əy bəvədə votəş be ki, bə prezidenti təsdiq kardə devlətə proqrami muvafiq tosə 2013-minə sori Minqəçevir şəhəri əholi de peşomə ovi təmin kardə bəbe. 2015-minə sori Azərsu rəhbəriyyət bə Modern.az sayti votedə be ki, Minqəçevir şəhəri de peşomə ovi təmin kardero lazımi koon əksər hissə icra kardə bə. Isət Boku diktatori sənibəton de ım məsələ əlaqədar sərəncom doye nişon dodə ki, dı sori muddətədə icra bəninə ko haft sore ki, bə vırə rəsedəni. Bas bımiro devləti bucəku co bə pulon peşin. Boku dovlətədə əholi de miyonə hisobi çand sor jidə? Dınyo har qıləy mədəni devlət məmləkətədə pensiya yaşi təyin kardero ıştə şəhrvandon miyonə umri çand sor be muəyyən kardedə. İnkişaf kardə məmləkətonədə pensiya yaşi de miyonə umri arədə 10-12 sor fərğ muəyyən kardəşone. Boku dovləti hokumətən pensiya yaşi roz kardero ıştə şəhrvandon de miyonə hisobi quyə 73 sor jimon karde votedə. İlham Əliyevi ımsor aprelə manqədə votışe ki, çand sore məmləkətədə əholi dispanseriyəsə pardedən, məlum bə ki, cəmati 91 faiz tam sağlame. Azərbaycan devləti elan kardə bənə co statistik rəğəmon, ım rəğəmiyən real vəziyətiku çanədə diyəro be oşko vində bedə. Har sor bə Rusiyə, Turkiyə, Gurcistani votedənimon, iqlə bə İron 200 həzo şəhrvandi bo mualicə şə məmləkəti 9 milyon əholi 91 faiz çı curə sağlam be bəzıne? Bı rujonədə səhiyyə vəzorəti elan kardışe ki, 2015-minə sori iyuniku tosə 2017-minə sori noyabri moəynədə dəvardə odəmonədə 19792 nəfər talasemiya, 1827 nəfər sifilis, 547 nəfər SPİD-ə noxəşin oşko bə. Ğeyr az ımon məmləkətədə 70000 onkologiya, 200000 diabet, 12000 silə noxəşin heste. Azadlıq.info məlumat dodə ki, orəxnə 25 sorədə Boku dovlətədə tosə 65000 korpə mardə. Imən har sor de miyonə hisobi 2500 nəfərisən vey təşkil kardedə. 2015-minə sori korpə mardəy miqdar 2033 nəfər bə. Bə məmləkətədə ki, har sor 2033 nəfər korpə tələf bedəbu, jıqo bəpe çand kəs tosə 100 sınni umr bıko ki, əyo əholi miyonə umr 73 sor bıbo. Bahorə, bahorə, tolış həmişə bahorə. Bahorə, bahorə, tolış həmişə bahorə. Dumən diyorış xıdo zun vıləkorə. Dumən Tolışə poeziyə nımunon: Əli Nasir, Ruşnə. Im zıvone çəmə rişə sipiyətum. Bino bıkəm çı rişəku tolışon, tolış kiye, kon vıron bən çəy məkon. Bə mu bəbe dı pozi zardə livon, ıştə rişə, ıştə bobon nıznoson. Bə zəmoni vironə bıkon nəzər, ım kitobən çı zəmoni zərə zər. Bəvindeyon bə mu, bə vey xəzinə, bıhandon şımə əy zərgər ğəzinə. Çəmə məhol çı ğəşənge, çı xose, iyo iye əvəsore ya poze. Nişon bıdəm çiçış heste, çiçış ni, az baş mardom, həməş xose, puçış ni. Səhənd, Sərov, Səvəloni miyonə, sıftə-sıfton bə Tolışi ovdonə. Təbriz, Sərov, Ərdəbilo dəvərdəy, Nəmin, Zuan, Lik beştə bə həvərdəy. Boy beşəmon bə həvəloni sipiyəsə, diyə bıkəmon bə həlolonə səpiyəsə. Çığın Kaspi ovə qırdə pok çidə, çığın Lankon, çığın Mığon çok çidə. Bandon iyo Tolışi barzə marzin. Siyoku, Siyoker həmə bandonsə barzin. Tənqənıso, Təpəynənıso dı qlə bo, ha iqlə band çı Səvəloni iqlə po. Tolışə diyon çı marzi ın dim, ə dim, Diqo, Lələhiyon, Çəkirə, Hələdə ğədim. Ğələbınədə rıjiyə kəon orəxə, Ğəsıməlləhiyon dı ruy miyonədə nığə. Məhlə bando hoyo çıko dəvardəş, bə Tətoni, bə Xəlifədi ro kardəş. Bando peşbi, bə Hələbın ro bıkə, dı Sərtoni ovi dıli şo bıkə. Sipiyə əvə və vuyə hali pelandə, sə hal bənə mardə bobon pemandə. Im Tolışi bandı kuon zuəne, ım Tolışi i buğəye, i məne. Isət bo şımə çı pirono bıvotım, çəmə tıbə çı vırono bıvotım. Çı vişəku ləp miyono bıvotım, çı bandonku çı qorono bıvotım. Zınedəyon qoron bə çiç, qoron kiyn? Zınedəyon qurış çiçe, Kuruş kiy? Kuruş, qurış, qurışonən qorış bə, qor bandone, qoron bən kuon bə. Bə sədəşən dınyo xo qardedə, Əlahəzrət zəmon bardə-vardedə. Bə Ərəbiston çığın bardə qorıjon, məğom omdə oqordındə bə məkon. Səhe bıznən, Xıdo vığandə bəmə, Əvestəən çəmə, Ğıronən çəmə. Çok diyəkon, ım dı kitob iqləye, ımi handəş, jıqo zındəş ə qləye. Əvestədə çı tolışiədə voddə, Ğıronədə dı ərəbi omuddə. Bəhorə, bəhorə, tolış həmişə bəhorə. Bəhorə, bəhorə, tolış həmişə bəhorə. Dumən o diyorış Xıdo zıno vıləkorə. Dumən o diyorış Xıdo zıno vıləcorə. Tolışə poeziyə nımunon. Xanəli Tolış. Bo dodo. 87 sinədə karde kuç, dodo. Dardiku bin çanə dəlon puç, dodo. Həni rohat bıhıt, xanımə dodo. Bətı komək bıbu peyğəmbər, Xıdo. Bəməno vey kəşəy əzob-əziyət, tərbiyə doy bəmə ijən nəsihət. Çı əğlon roədə ıştəni kışte, i kərə hiç çəvon dılı narışte. Iştı dıl kitob be, şeer, nəğıl be, ıştı dasti dılə koyku çığıl be. Vey kardel de lələ şələvonəti, vey kərə də çı kəş, çı koy gonəti. Çanə zu heste bən ıştı lınqədə, bə şəv şartuk əkuş çəmə dinqədə. Əştiş məştənə kon əkəy şəvədə, əduşiş qomuşon qon rəbədə. Çəyo bə tu kəşiş, bə dəvən əşiş, koədə bə lələ komək biş, peşt biş. Deştə bə tu kəbəş əğli ğofo, həm məhne əhandiş, həm əkəyş dıvo. Çan sor mını barde deştə doləvon, oə qətim kuyonsə ıştə bo həvon. Bəməno niməyjə əvəyn bə məzə, duov duyə şəbi səpe əy marzə. Çəşmon əmandi xorəki dumo, marzi ləki icoə kəymon tumo. Bə məzə lınqədə vey vaxt şıməşiş, əjəniş ıştəni bə əli şımşi. Vaxti be bə lələ xəşi dəstgir biş, nıhıtiş şəvi ruj, çəş oj mandiş. Mandiş bənə şiri məhkəmə vədə, tınış varde bəkə Talverdi dədə. Nahaşte lələmon bışu bə dəve, voteş xosə rujon hələ bə nave. Jiyon şesti ço sor de lələ ico, nışiş be icozə be lələ hico. Haft qılə əvlodon perosniyone, bəməno ıştənon erızniyone. Bevəcə rujon bin, çokə rujon bin, əğlon yol bebe rujon ruşin bin. Çı lələ xosiyət tınd be zındəbiş. Bəyən tov vardəbiş, kınd be zındəbiş. Əv otəş beədə tı ov bedəbiş, dılvandi doydəbiş, səbır doydəbiş. Şivənə eğande lələ mardədə, ıştə nom nışonə deştə bardədə. Peşo pəşi qətiş boçəy dımjoni, voteş çəy nıbeəti kardə poşmıni. Bəməno be lələ zəmonə qard be, botıno har vırə be lələ sard be. Tı yətim mandəbiş hırdən beədə, ijən yətim mandiş lələ şeədə. Beəy botı rujon, soron xəş nıbin, şəvonı şəv nıbin, rujon ruj nıbin. Isət ən kuç karde çı lələ tono, anədə dardı ğəm haşte bəməno. Dılədə bardəmon çı Xıdo eşği, vay yətim mandimon bə dodo eşği. Beron baro, beron baro, Xədicə conım. Beron baro, beron baro, Xədicə conım. Səro ku mə dimə tırə, Xədicə conım. Səro ku mə dimə tırə, Xədicə conım. Beron baro, beron baro, Xədicə conım. Beron baro, beron baro, Xədicə conım. Səro ku mə dimə tırə, Xədicə conım. Səro ku mə dimə tırə, Xədicə conım. Bərcə bəri qınıştirə, Xədicə conım. Bərcə bəri qınıştirə, Xədicə conım. Mınıştı nocə kıştirə, Xədicə conım. Mınıştı nocə kıştirə, Xədicə conım. Ətləsə dəsmon səriku, periyən yorım. Ətləsə dəsmon səriku, periyən yorım. Mıno ti bən kardəniku, deri dustorım. Mıno ti bən kardəniku, deri dustorım. Çin-çini domən derirə, səro ku kardi. Çin-çini domən derirə, səro ku kardi. Məgər nızuni Xədicə, çımı dardi. Duşvori, dasti əlınku deriyə, kuşi duşvori, məgər bıcus çəmə kilə, xatır xatari, məgər bıcus çəmə kilə, xatır xatari, beri, beri, beri pışə, Xədicə canım, beri, beri, beri pışə, Xədicə canım, bebındinə səfər pışə, Xədicə canım, bebındinə səfər pışə, Xədicə canım. Ətləsə dəsmal səriku, periyən yarəm, ətləsə dəsmal səriku, periyən yarəm, məno pibən kardəniku, deri dustarəm, məno pibən kardəniku, deri dustarəm, çin-çinə damən derirə, sərozun kardi, çin-çinə damən derirə, sərozun kardi, Əzizə tolışə həmvətənun, çəmə bərnamə iyo idə orəxindəy. Tolışıstuni Sədo radio şımə kament və nəzərunku təşəkkur ekanə. Şımə əzizun bənan ıştən gəpun, məhnin və təhqiqun ki Tolışıstuni fərhəng və hoviyət roy əməro imeyl bıkən. Çəmə imeyl tolishistunisado@gmail